Mi bǐ mi ma fɔ́n ɖagbe a? Mi vɛ́ kú dó taatagbe, mǐ ko ɖo lidósun ɔ́ sín azǎn 21gɔ́ gbe. Xójláma lɛ́ɛ ɔ́, yě ko zɛ hwɛ̌ Fɔngbe mɛ ɔ́, mi ná ɖu le tɔn. Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É sɔ́ ɖó aga ɖo wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, lě titomɛ ɖe gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, é kún sɔ́ ɖo mɔ̌ din ɖo gǎn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ sín akpáxwé mɛ. Patrice Talon, é sɔ́ gbeta ɖé ɖé lobɔ titomɛ ɖé tíin bó nyí Sénat tɔn bó ma ná ɖo agete ná zín wɛ ɖo azǎn yɔywɛ mɛ a? Sénat énɛ́ ɔ́ din ɔ́, titomɛ vo é wɛ è nǎ nɔ bló. Mɛ e nɔ ja nǔ ɖaxó ɖaxó wa gbé ɖo to mǐtɔn mɛ fí lɛ́ɛ, è nɔ bɛ́ gbe dó ná sín aga káká wá do é ɔ́, titomɛ vo wɛ ɖ'é wú din. É ná sixú nyí gǎn bó ná nɔ Sénat nu é ɔ́, é ná ɖo aga ɖé nú mɛ bǐ xwíí. É ná mɔ yě hwɛ̌ lo có ná mɔ mɛ e ɖo aga lobo ɖo sɛ́n dodó gbasá wɛ a, mɛ e nyí ɖɛ̌mɛnukúngán wɛ a, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, do wɛ è nǎ nɔ nú Sénat ɔ́. Hǔn Matin Libre é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ e è ɖyɔ́ ɖo akpá nɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, mi xɔ xójláma, mi ná ɖó mɔjɛmɛ ɖ'é jí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Stellio Capo Chichi e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Kemi Seba ɔ́, é ma alɔ ma jɛ éyɛ́ wú ɖo Pretoria ɖo Afrique du Sud sín ayǐ ɔ́ jí dɔ̌n a? Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, mɛ e nyí nukɔntɔ́ nú CRIET ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é kplé xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ sɔ yi hɔn wá yi nɛ́. Matin Libre dótó bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé fí e mǐ ɖe din é ɔ́, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ e è nǎ sixú to lobɔ mɛɖaxó e hɛn ɔ́ è nǎ sɛ́ sɛ́ dó to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, è ko ɖo wezun mɔ̌hunkɔtɔn jí. Hǔn titomɛ énɛ́ ɔ́ ko sɔgbe ǎ lě dó wɛ zɔ́n bɔ mɛɖaxó e cyɔ́n alɔ jǐ tɔn hwɛ̌ ɖo dɔ̌n é nɛ́. Matin Libre é tɛ ɖɛ xó ɔ́ jí ɖésú titewungbe. Gɔ̌nu ɖaxó e nɔ kpé nukún dó bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, titomɛ yaɖéyaɖé tíin bɔ è ɖo bǐbló wɛ, bónú nukɔn yi ná sixú tíin. Jonas Aladé éyɛ́ din ɔ́, è sɔ́ ɛ dó ta nú gbɛ̌ta e ná kpé nukún dó sɛ́n e è nǎ sixú nyi ɖo bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɔ́ sín ali nu, kpódó mɛ e nɔ kwín vǎn bó nɔ to nǔɖé nǔɖé ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu ɔ́ kpó ɔ́, éyɛ́ wɛ ná nɔ aga nú gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́. Kúnnúɖewéma tɛnmɛ tɛnmɛ e è nɔ yí ɖo to mǐtɔn mɛ fí lɛ́ɛ é ɔ́, ɖě tíin bó nyí CQM bɔ è nɔ yí nɛ́. Yě mɛ e nɔ bló alɔnulílɛ́zɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, axɔ́sú wɛ nɔ to énɛ́ ɔ́ bɔ è ylɔ́ ɖɔ CQM, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nǔ nɛ́ ɔ́ din ɔ́, è nyi kan ná ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ yě mɛ e ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ba wɛ din bó ɖo wezun jí lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖibla yi adɔ̌kpo we ɖo to mǐtɔn mɛ fí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé xójlájlázɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ fí kpódó gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ kpó ɔ́, titomɛ vo ɔ́, è ɖo bǐbló wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nǔɖé tíin bɔ è ylɔ́ ɖɔ Nuit internationale de la presse, zǎn wɛ é nyí, bɔ è ɖo nǎ bló wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Ɖěe è nǎ sixú bló gbɔn káká bɔ é nyí ayidósun ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́ sín azǎn 11 káká sɔ́ yi jɛ 13gɔ́ è nǎ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí, bónú xójlájlázɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ná sixú lɛ́ jɛ jlɔ́ ɖ'é jí ɔ́, è sɔ́ titomɛ mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖó te, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Alitawóvi ɖěvo tíin bó tíin gbe ɖo Parakou dɔ̌n, bɔ káká bɔ kɛkɛ́nɔ ɖé tíin bó nyí matíntɔ́ nɛ̌ xlɔ́ ɖe din é ɔ́, fí e è nɔ sixú ɖe avɔkanfún sín kwín kpó nǔɖé nǔɖé kpó ɖe ɖo dɔ̌n é ɔ́ sín nukɔn, é wɛ alitawóvi mɔ̌hunkɔtɔn é nyí jijɛ ɖe bɔ Matin Libre ɖɔ. Le Meilleur, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé è yi Brazzaville sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n, Pointe-Noire, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, yě mɛ e tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɔ́, è ɖo gbe tɔn dó yě wɛ ɖésú titewungbe, bó ka dó gbe yě mɛ e sɔ́ Benɛ́ɛ to sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ kpó ɖɔ azɔ̌ nyí yětɔn é ɔ́, yě nyí wiwatɔ́ hwe tɔn nu. Joseph Djogbénou ɖɛ̌mɛnukúngbasá nɛ́ mɛ, éyɛ́ ɔ́, mɛ e sɔ́ Turquie sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́ kpó é kpán jínjɔ́n ayǐ, bó ɖɔ xó ɖé xó ɖé. Kemi Seba ɖo Afrique du Sud ɔ́, è ma cyɔ́n alɔ jǐ tɔn ɖo dɔ̌n a? Mɛ e nyí nukɔntɔ́ CRIET tɔn é, é ko zɛ hwɛ, bɔ xó e Benɛ́ɛví lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn é ɔ́, é ko nyí ɖiɖɔtɔ́, bɔ lě e è ɖo azɔ̌ wa xúsúxúsú kpódó yě mɛ e nyí hwɛzɔ́watɔ́ e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ kpó gbɔn é ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ tínmɛ, bɔ titomɛ e bló è ɖe káká cóbɔ mɛɖaxó ɔ́ ná wá dě á, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è ɖo blǒbló wɛ ɖo fínɛ́ mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé yě mɛ e nyí hwɛzɔ́watɔ́ ɖo Afrique du Sud dɔ̌n lɛ́ɛ é ɔ́, Kemi Seba ɔ́, yě tó sɔ́ ɛ sɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖó gan gúdo hwɛ̌, ɖɔ lidósun e mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 29gɔ́ ɔ́ gbe dɔ̌n ɔ́, è nǎ lɛ́kɔ wá xó tɔn jí. L'Emblème du Jour éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn é ɔ́, éyɛ́ mɔ xó ɖěvo mɛ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, nǔxwásun e mɛ mǐ ná byɔ́ dɔ̌n é sín azǎn tɔn 24gɔ́ gbe, é wɛ Romuald Wadagni, é ná yí togánzinkpo ɔ́ dó así mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. L'Emblème du Jour é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, lo có lɛ́ vɔ́ mɔ Joseph Djogbénou ɖo ɖɛ̌mɛnukúngbasá. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, kancícá e ɖo Benɛ́ to ɔ́ kpódó Turquie kpó sín tɛ́ntin é zɔ́n, bɔ mɛ e sɔ́ Turquie sín afɔ sɔ́ ɖó te to mǐtɔn mɛ fí é jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó bó to nǔɖé nǔɖé xá ɔ́. L'Emblème du Jour é se xó énɛ́ ɔ́. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, Mario Mɛtɔ́nu, CRIET sín hwɛɖɔgbasá sín nukɔntɔ́ ɔ́ nɛ́ mɛ, é ko ɖɔ xó ɖé xó ɖé bɔ lě e nǔ ɖe gbɔn ɖo Kemi Seba sín ali nu é ɔ́, é ko wá ná mɔjɛmɛ tɔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Lě e nǔ ɖe gbɔn xóxó ɖ'ayǐ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɖo gǎn ɖé gǎn ɖé sín ali nu é sɔ́ ɖo mɔ̌ ǎ mɛ. Titomɛ vo ko jɛ kɔn din, bɔ Sénat sín nukɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ ná nɔ jɛ nukɔn din. È ɖo Sénat ɖɔ wɛ ɔ́, é nyí xógbe e è nɔ to sɔ́mi sɔ́mi ɖo to mǐtɔn mɛ fí ǎ mɛ. Sénat ɔ́, fí e togán xóxó kpó mɛ ɖé mɛ ɖé kpó ná xo dódó ɖo to mǐtɔn mɛ fí din bɔ è ná zán agěte é ɔ́, é xó ɖɔ wɛ è ɖe lóo. La Boussole éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó ɔ́ Kemi Seba ɔ́, ɖé fɛlɛ hwɛɖiɖɔ sín ali nu ɖo gbɛ mɛ din ɔ́, xó tɔn wɛ mɛ bǐ ɖo ɖiɖɔ gbɛ gbɛ gbɛ. Lo ɔ́ có è ná sixú mɔ nukúnnú jɛ xó mɛ hézéhézé ɔ́, lidosún ɔ́ sín azǎn 29gɔ́ ɔ́ gbe wɛ lo yi nɔ te kpɔ́n kpowun. La Boussole é ɖɔ énɛ́ ɔ́. Jɔgbenú kpódó Kɔ́kú kpó, yě dɛ́ din e jínjɔ́n ayǐ, bɔ nɛ̌ è ná bló gbɔn káká bɔ è ná sixú lɛ́ nyi kan nú kancícá e ɖo Benɛ́ to mǐtɔn kpódó Turquie kpó sín tɛ́ntin é ɔ́, è ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló wɛ, bɔ La Boussole é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. L'Autre Vision éyɛ́ ka ɖo nǔ ɔ́ mɔ wɛ alɔkpa vo ɖo fí. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, Benɛ́ to mǐtɔn, din wɛ è ɖo nǔ sɔ́ wɛ mɛ jí, din wɛ è ɖo nǔ sɔ́ wɛ bó ná sixú wlán wěma bó zé sɛ́ dó ɖɔ á, Kemi Seba ée mi wlí ɖo dɔ̌n é ɔ́, mǐɖésú mǐ ko ɖo biba ɛ ɖ'ayǐ mɛ, éyá mi sɔ́ ɛ sɔ́ sɛ́ dó mǐ ɔ́, din wɛ Benɛ́ to mǐtɔn é ɖo nǔ tɔn sɔ́ wɛ mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, xójáma lɛ́ɛ bǐ xwíí wlán nǔ énɛ́ ɔ́, bɔ Mario Mɛtɔ́nu e nyí CRIET sín nukɔntɔ́ é wɛ kplé xójázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ sɔ ée hɔn wá yi é hwelɛ́kɔ, bó ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, bɔ xójáma lɛ́ɛ lɔ se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó ɔ́ Kemi Seba é to sɔ́ ɛ sɔ́ jínjɔ́n ayǐ hwɛ̌ ɖo Afrique du Sud sín oto ɔ́ mɛ dɔ̌n, cóbɔ Joseph Jɔgbenú wɛ ka ɖo te, bɔ ɖě è ná bló gbɔn kan e cá ɖo Turquie kpó mǐ kpán tɛ́ntin é ɔ́, é ná sixú ɖó nukɔn yi dó sɔ tɔn, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ɖo tito wɛ mɛ. Fraternité lɔ wá, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, ɖyɔ̌ɖyɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo bɛ́ sín gǎn e ɖo aga bǐ é jí káká wá do ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e è ɖó ná tunwun ɖ'é jí ɖɔ ɖ'é wɛ é ɖe, bɔ Sénat e xó ɖɔ è ɖe fínɛ́ din é ɔ́, mɛ e ná ɖe nu é ɔ́, é ɖó ná nɔ aga nú ɖɛ̌mɛnugun gán ɔ́, ɖ'é jí ɖɔ gán wɛ é ɖe. Hǔn Mario Mɛtɔ́nu éyɛ́ din ɔ́, é dó zǒgbé jí tlítlí ɖɔ lé din wɛ Benɛ́ to ɔ́ ɖo nǔ sɔ́ wɛ, bɔ Kemi Seba ɔ́, è ná sɔ́ ɛ sɔ́ sɛ́ dó to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn è ko ɖo tito wɛ ɖ'é jí. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn Fraternité é ɖésú é ɖɔ bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. L'Informateur, nǔgbó ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, Kemi Seba ɔ́, lé é lo yi nɔ te kpɔ́n azǎn 29gɔ́ e ɖo lidosún e mǐ ná byɔ́ ɖo dɔ̌n ɖ'é jí. L'Informateur ɖésú ɔ́, é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Gǎn tɛnmɛ tɛnmɛ sín aga káká wá do ɔ́, L'Informateur tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔ e è sixú tunwun dó ali énɛ́ nu ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí é ɖɔ gǎn énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, yě yi 67 mɔ̌, bɔ émí lɛ́ɛ mi tunwun, bɔ yě hɛn ná nɔ jɛ xixa jí sín aga káká wá do nú yě ɖó nǔwiwa ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ nɛ́. Ɖo CAN 2027 xwe e jǎwe mɛ dɔ̌n ɔ́, è ma ɖo CAN ná xo wɛ a? Hǔn to e xwe nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ lɛ́ɛ ɔ́, CAF din ɔ́, é ko ɖo yě dɛ ylɔ́ ɖɔ mɛ jlé ní wá bó ná jínjɔ́n ayǐ, bó ná sixú to nǔ ɔ́ lě e jɛ xá gbɔn é. Matin Libre é wɛ mǐ ná sixú lɛ́ sɔ́ din. Alitawóví e jɛ ɖo Parakou é ɔ́, é ɖɔ bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, ká gbɛtɔ́ nyí Martin ɖ'é mɛ lɔ. Matin Libre ɖokpó ɔ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é ɖɔ Kemi Seba ɔ́, è ko wlí ɖo dɔ̌n din ɔ́, é ya nɔ sɔ́ sɛ́ dó Benɛ́ to mǐtɔn mɛ xláxlá ɔ́, mɔ̌ wɛ nyí ǎ mɛ. Titomɛ e ɖ'é wú é, lě e nǔ lɛ́ɛ ná yi gbɔn é ɔ́, Mario Mɛtɔ́nu, é ko ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn to wɛ, bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, stelo ka kpo cící ɔ́, Pretoria dɔ̌n ɖo Afrique du Sud ɔ́, lě e nǔ lɛ́ɛ ɖe gbɔn é ɔ́, é ɖo tito wɛ ɖ'é jí. Sékúyɛ́ mɔ sín ali nu ɔ́, yě sukpɔ́ mɛ dɔ̌n kpɛɖé ɔ́, vǐ lɛ́ɛ, yě ɖó ná yi wlán nǔ, nǔnyiɖomɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ko jɛ kɔn lɔ, bɔ è ko nyi kan nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Sékúyɛ́ mɔ, yě mɛ e ɖo biba lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖibla yi adɔ̌kpo we mɛ, bɔ Matin Libre é ɖɔ, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Jonas Aladé é wɛ ɖo aga nú gbɛ̌ta ɖaxó e ná kpé nukún dó mɛ kúnkún kpódó sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo bɔ̌lu alɔ sɔ́ xo sín xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí é nú, gbɛ̌ta ɖaxó énɛ́ ɔ́ nu é wɛ mɛ ɖaxó ɔ́ é ná sixú nɔ din. Matin Libre énɛ́ ɔ́, é jí jɛ́n wɛ mǐ ná fó dó éhɔ́nmɛ mɛ. Xójáma xó ɖo fɔngbe mɛ ɔ́, é yi kpó bǐ dégbédégbé. Éhɔ́nmɛ tɔn ɔ́, mǐ ná sɔ́ ɖó fínɛ́, bónú fɔngbe xó jɛ́n wɛ hǔn, é yi sɔ, mɛ ce lɛ́ɛ mi.